ເຈາະລູກໜັງ ວິເຄາະບານເຕະ ທີເດັດສາມຄູ່ ປະຈຳວັນສຸກທີ 12 ເດືອນ 6 ປີ 2026. ສຳລັບລູກຄ້າທ່ານໃດທີ່ຢາກໄດ້ຂອງລາງວັນ ຫຼື ໂບນັດກິດຈະກຳຂອງບານໂລກ, ສາມາດທັກຫາແອດມິນເພື່ອຮັບສິດນັ້ນໄດ້ຟຣີ. ການແຂ່ງຂັນຂອງກຸ່ມ B ລະຫວ່າງທີມຊາດກາຕາຈະພົບກັບທີມຊາດສະວິດເຊີແລນ. ກາຕາພວກເຂົາມີຜົນງານໃນຊ່ວງຫຼັງທີ່ຖືວ່າບໍ່ຄ່ອຍດີ ໂດຍບໍ່ສາມາດເກັບໄຊຊະນະໄດ້ເລີຍໃນຫ້າເກມຫຼັງສຸດ. ເກມຮັບຂອງທີມຍັງຄົງມີບັນຫາ, ໂດຍສະເພາະເວລາທີ່ພົບກັບຄູ່ແຂ່ງທີ່ຫຼິ້ນເກມບຸກໄວ ແລະ ຄອງບານໄດ້ດີ. ສ່ວນສະວິດເຊີແລນພວກເຂົາມີຜົນງານໃນຊ່ວງຫຼັງທີ່ຖືວ່າດູດີກວ່າ, ໂດຍສະເພາະຄຸນນະພາບນັກເຕະ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນເກມບຸກ ແລະ ເກມຮັບ, ຖືວ່າຂ້ອນຂ້າງທີ່ຈະເໜືອກວ່າກາຕາຢ່າງຊັດເຈນ. ເກມນີ້ຄາດວ່າສະວິດເຊີແລນໜ້າຈະເປັນຝ່າຍທີ່ຄອງບານ ແລະ ບຸກກົດດັນໃສ່ຕະຫຼອດທັງເກມ. ສ່ວນກາຕາ, ພວກເຂົາອາດຈະເນັ້ນຕັ້ງຮັບເລິກ ແລະ ລໍຈັງຫວະການຫຼິ້ນເກມສວນກັບເປັນຫຼັກ. ພາບລວມຍັງຄົງໃຫ້ສະວິດເຊີແລນດູດີກວ່າຂ້ອນຂ້າງຫຼາຍ ແລະ ມີໂອກາດຂ້ອນຂ້າງສູງທີ່ຈະເກັບໄຊຊະນະໄປໄດ້ແບບບໍ່ຍາກ. ການຄາດການສະກໍທີ່ໜ້າຈະເກີດຂຶ້ນ, ສະວິດເຊີແລນຈະເອົາຊະນະທີມຊາດກາຕາໄປດ້ວຍສະກໍ 3 ປະຕູຕໍ່ 0. ມາຕໍ່ຄູ່ທີສອງໃນກຸ່ມ C ເຕະໃນເວລາ 5 ໂມງ 00 ຂອງຄືນນີ້. ການພົບກັນລະຫວ່າງທີມຊາດບຣາຊິລຈະພົບກັບທີມຊາດໂມຣັອກໂກ. ທີມຊາດບຣາຊິລພວກເຂົາມີຟອມການຫຼິ້ນຊ່ວງຫຼັງທີ່ຖືວ່າກຳລັງມີຄວາມໝັ້ນໃຈ, ໂດຍສະເພາະເກມອຸ່ນເຄື່ອງທີ່ຜ່ານມາທີ່ເກັບໄຊຊະນະໄດ້ຢ່າງຕໍ່ເນື່ອງ. ສ່ວນໂມຣັອກໂກຖືວ່າມີຟອມການຫຼິ້ນໂດຍລວມທີ່ດູດີກວ່າເລັກນ້ອຍ, ດ້ວຍການຊະນະ 3 ສະເໝີ 2 ຈາກ 5 ເກມຫຼັງສຸດ. ພວກເຂົາມີຈຸດເດັ່ນຄືລະບຽບວິໄນໃນການຫຼິ້ນເກມຮັບທີ່ດີ, ເກມສວນກັບກໍອັນຕະລາຍ ແລະ ມັກຈະສ້າງບັນຫາໃຫ້ທີມໃຫຍ່ໄດ້ສະເໝີ. ສ່ວນທີມຊາດບຣາຊິລ, ພວກເຂົາມີຄຸນນະພາບນັກເຕະທີ່ສູງກວ່າ, ການຄອງບານ ແລະ ສ້າງສັນໂອກາດໜ້າຈະເຮັດໄດ້ດີກວ່າ. ເກມນີ້ພາບລວມຂ້ອນຂ້າງສູສີ, ແຕ່ຍັງຄົງອຽງໄປທາງທີມຊາດບຣາຊິລເລັກນ້ອຍ, ມີໂອກາດທີ່ຈະສວນຊະນະໄປໄດ້ໃນເກມນີ້. ການຄາດການສະກໍທີ່ໜ້າຈະເກີດຂຶ້ນ, ທີມຊາດບຣາຊິລຈະສວນເອົາຊະນະທີມຊາດໂມຣັອກໂກໄປດ້ວຍສະກໍ 2 ປະຕູຕໍ່ 1. ມາຕໍ່ທີ່ຄູ່ທີສາມໃນກຸ່ມ D ເຕະໃນເວລາ 8 ໂມງ 00 ຂອງຄືນນີ້. ການພົບກັນລະຫວ່າງເຈົ້າພາບຮ່ວມຢ່າງອາເມລິກາຈະພົບກັບທີມຊາດປາຣາກວຍ. ອາເມລິກາພວກເຂົາມີຟອມການຫຼິ້ນຊ່ວງຫຼັງທີ່ຖືວ່າບໍ່ຄ່ອຍດີເທົ່າໃດ, ດ້ວຍການເກັບໄຊຊະນະໄດ້ 2 ຈາກ 5 ເກມຫຼັງສຸດ. ພວກເຂົາມີຈຸດເດັ່ນຄືຄວາມໄວ ແລະ ພະລັງງານໃນການຫຼິ້ນເກມບຸກ, ໂດຍສະເພາະການຫຼິ້ນໃນບ້ານ ຫຼື ສະໜາມກາງທີ່ມັກເຮັດໄດ້ດີ. ສ່ວນທີມຊາດປາຣາກວຍ, ພວກເຂົາມີຜົນງານໂດຍລວມໃນຊ່ວງຫຼັງທີ່ຖືວ່າດູດີກວ່າເລັກນ້ອຍ, ມີຈຸດເດັ່ນໃນການຫຼິ້ນເກມຮັບທີ່ໜຽວແໜ້ນ, ມີຄວາມແຂງແກ່ງໃນຈັງຫວະການເຂົ້າປະທະ ແລະ ມັກຈະເຮັດໃຫ້ຄູ່ແຂ່ງຫຼິ້ນໄດ້ຢ່າງຍາກລຳບາກ. ເກມນີ້ພາບລວມຍັງຄົງສູສີ, ເພາະທັງສອງທີມຟອມໃນຊ່ວງຫຼັງຖືວ່າບໍ່ແຕກຕ່າງກັນຫຼາຍ, ມີໂອກາດຂ້ອນຂ້າງສູງທີ່ຈະຈົບລົງດ້ວຍຜົນສະເໝີ. ການຄາດການສະກໍທີ່ໜ້າຈະເກີດຂຶ້ນ, ສະຫະລັດອາເມລິກາຈະສະເໝີກັບທີມຊາດປາຣາກວຍໄປດ້ວຍສະກໍ 1 ປະຕູຕໍ່ 1. ສຸດທ້າຍນີ້, ຖ້າທຸກຄົນສົນໃຈແນວທາງດີໆແບບນີ້, ຢ່າລືມກົດໄລ້, ກົດແຊອອກໄປເພື່ອເປັນແນວທາງເພີ່ມເຕີມ. ແລະ ໃຜສົນໃຈຢາກລົງທຶນ, ສາມາດກົດລິ້ງຜ່ານໜ້າຊ່ອງໄດ້ເລີຍເດີ້.